मैंने की नी, यो खेत 5 बीघा ही है, और अगर यो खेत 5 बीघा हिट गो तो फिर? फिर कई, यो जित्तो भी हिटेगो नी, उत्तो खेत सारो थारे नाम से करा दूंगा मैं। मैं यो खेत पटवारी पे नपाऊंगा, पटवारी पे। हाँ ना ना, कई गऊं नी कटवा गई। अरे दाई जी, इना साल तो हार्वेस्टर से कटाएंगा अपन। गाय हन गालनी बगदा खड़ी है, कटवा लो कम से कम। अरे हाँ यार दाई जी, इनी दो गाय का सारे 2-3 बीघा गऊं तो कटवाना पड़ेगा। अने गांव में मजदूर अलग नी मिल रिया, अने उदड़ा वाला उन अलग मुंडो फाड़ रिया। गांव में फिर यहाँ कोई न कोई मिल जाएगा। हाँ, जदे जाऊं गांव में देखूं, कई को न कई को मिल जाए तो। अरे थक गो रे, सारा गांव में घूम घूम के थक गो मैं तो। दाई से की थी मैंने कि नी मिलेगा दिहाड़क्या। अगला साल तो इनी दोई गाय होन ने बेच दूंगा मैं, बगदा को टेंशन ही खत्म हो जाएगो, फिर सारा गऊं हार्वेस्टर से कटाऊंगा। दूध को टेंशन रेगो नी, तो दूध तो डेयरी पे से लेऊंगा। इना दिहाड़क्या उनकी मगजमारी तो नी रेगी। अरे यार, ऐसे और पूछ लूं। अजय, ओ अजय। हो। हाँ भैया साहब, कसा आया? अरे फुर्सत होय तो इना साल गऊं काट दे यार हमारा। अरे तो भैया साहब, काट देंगा नी, कल ही तो जसमत दा को उदड़ो काट के फुर्सत हुआ है। और तमारा कित्ता काटना है? अरे अपनी तो 3 बीघा की टुकड़ी है बस। 3 बीघा टुकड़ी? तमारी 3 बीघा टुकड़ी कहाँ की है? अरे वा बाट वाली टुकड़ी नी देखी तूने? सारो गांव तो वहीं से हिटे फिरे यार। सब हिटे फिरे। अच्छा वा भैया साहब, वो 3 बीघा टुकड़ी कहाँ से हो गई यार? कम से कम 4-5 बीघा टुकड़ी है वा तो। अरे 3 बीघा की टुकड़ी है वा, पिछला साल हार्वेस्टर से कटाई थी मैंने। भैया साहब, तमने हार्वेस्टर आला के बेंड्यो बना दियो होवेगा, मैं बेंड्यो नी बनूंगा। अभी जसमत दा ने म्हारी गेले असो ही करियो, 7 बीघा की टुकड़ी बता के म्हारे पे 10 बीघा गऊं कटवा लिया। तो तू म्हारे जसमत दा जसो समझ रियो कई? थारे विश्वास नी है नी, चल खेत पे चल के देख ले। हाँ हाँ भैया साहब, खेत तो देखूं मैं सरी में, और अब जितना भी उदड़ा लूंगा नी, खेत देख के उदड़ा लूंगा मैं। हाँ तो चल, भरोसो नी है नी थारे। चलो चलो। ये लोगों भी गजब करे यार, हम दिहाड़क्या उनके 10 बीघा को 5 बीघा बताएगा, और उनी जगह पर अगर सगाई का पावना होन आएगा तो उनके 10 के 20 बीघा बताएगा। बेईमानी की हद होय है यार। यो आगो अपनो बाटालो खेत, 3 बीघा। इना साल तो म्हारे ढोर मालोन ने इतना परेशान कर दिया कि वो डंडो गाड़नो ही पड़्यो। अच्छा। अरे भैया साहब, वहां से लेके वहां तक, भैया साहब, यो तो म्हारे 10-15 बीघा गऊं को खेत लग रियो। मालम थी म्हारे, तू यहाँ से वहां तक आंख फाड़ के देख रियो नी। अरे म्हारे बस यो खंबो है नी, खंबा का इनंग इनंग का कटाना है, बाकी उनंग का तो हार्वेस्टर से कटाऊंगा मैं। चल आ बताऊं। या देख ले, या मेर आ गई। अरे इत्तो सोक तो काटनो है बस 3 बीघा। अने इनंग का तो अभी लीला है, इनके तो हार्वेस्टर से कटाऊंगा मैं। पर भैया साहब, तम कई भी को, यो खेत 3 बीघा तो नी है, कम से कम 5 बीघा है यो। हाँ? अरे थारे की नी मैंने कि यो 3 बीघा है यार, और कसे समझाऊं थारे? ले, वो गुलाब दा को छोरो आगो, उसे पूछूं, थारे म्हारे पे भरोसो नी है नी? क्यों रे नाना, अपन ने दोई ने पिछला साल हार्वेस्टर से कटवाया था गऊं। हाँ। थारो 5 बीघा है नी खेत यो? हाँ। और यो म्हारो? यो तमारो 3 बीघा है। देख ले। भैया साहब यार, तम कई भी को, मैं तो नी मानू कि यो 3 बीघा खेत है, यो कम से कम 5 बीघा खेत है। अरे यो तो नेठम 5 बीघा पे अड़ गो यार, अने वो खेत 5 बीघा नी हिट्यो तो फिर? मैंने की नी, यो खेत 5 बीघा ही है, और अगर यो खेत 5 बीघा हिट गो तो फिर? फिर? फिर कई, यो जित्तो भी हिटेगो नी, उत्तो खेत सारो थारे नाम से करा दूंगा मैं। खेत म्हारा नाम करवा देगा। सही में यो खेत म्हारा नाम करवाओगा तम? हाँ, हाँ, थारे ही नाम करवा दूंगा मैं, पर या थारी बात अगर झूठ हिटी, तो तू कई करेगो? अगर म्हारी बात गलत हिटी नी, तो तमारो जित्तो भी हो गऊं को खेत हिटेगो, पूरो मैं और म्हारा घर का काट के देंगा, वो भी फ्री में। और हाँ सुनो, तमारो बगदो भरवा मां, वो भी फ्री में। हाँ? फ्री में? फ्री में? पर यो साबित कसे करके बताएगो कि यो खेत 5 बीघा है? अरे हाँ यार। अरे क्यों रे? तू साबित कसे करके बताएगो कि यो म्हारो खेत 5 बीघा है? अरे, जब यो पूरो खेत म्हारे नाम से हो रियो है, तो एमे थोड़ो बहुत खर्चो करना में कई जा रियो? मैं यो खेत पटवारी पे नपाऊंगा, पटवारी पे। पटवारी पे? पटवारी पे नपवा लीजे। पटवारी कने तो म्हारा खेत को रिकॉर्ड है 3 बीघा को। जा नपवा ले। हाँ, तो आज जा रियो हूँ मैं पटवारी कने। कल तम 11 बजे यहीं मिलजो म्हारे, मैं लेके आऊंगा पटवारी के। पटवारी कने जा रियो यो, जित्ता का गऊं नी काटेगो नी, उससे ज्यादा पैसा लगा देगो यो। अने पटवारी की फीस भरना में सूझ पड़ जाएगी के। तू काल 11 बजे आ जाजे यार। हाँ, हाँ, आ जाऊंगा जितेन भाई। चलो तम तो। सूरज माथा पे आ गो यार। अने 11:30 बज गई, इनका तो अभी तक ठिकाना नी है यार। अने घरे काम भी है यार। बस, बस, पटवारी साहब, यो ही खेत है। अरे, म्हारे तो असो लगे, अब आ रिया पटवारी साहब। राम राम पटवारी साहब। राम राम दादा। पटवारी साहब, यो सामने खेत नापणो है अपने। अच्छा, यो नापणो है। वो खाकरो, खाकरा से यो खंभो। और यो। लो चलो तो रे म्हारे गेले, नापी दां इनको खेत अब। कई भैया साहब, उनके कई देख रिया, अब समझ लो कि वो 5 बीघा खेत म्हारा नाम हो गयो। असे कसे हो जावेगो थारा नाम? अभी पटवारी साहब नाप रिया है, सब सूझ पड़ जाएगी, 3 बीघा है कि 5 बीघा। यो थोड़ो किना गा तो रे। असो तो नी कियो, पटवारी साहब के ज्यादा पैसा देके यो म्हारो खेत 3 बीघा को 5 बीघा करवा दे। अगर असो हो गो नी, म्हारा तो भंडीवाड़ा हो जाएगा यार। अरे जितेन भाई, तम घबराओ मत, ये अपना गांव का नया पटवारी साहब है नी, बहुत ईमानदार है, 1 रुपयो नी खाए कई का को। और हाँ, जेकी भी जमीन नापे नी, पूरी ईमानदारी से नापे। हाँ, जब तो सही है यार, नी तो म्हारो तो जान ही घबरावा लग गो थो यार। हाँ तो भैया, नाप लियो तमारो खेत। नाप लियो पटवारी साहब, 5 बीघा ही है नी? जितेन भाई, लगे हाथ पटवारी साहब भी यहीं है, म्हारे नाम से कराई दीजो। अरे तू म्हारे मत घबरा यार, पटवारी साहब के तो बोलने दे, कितनी बीघा जमीन है वा। हाँ, ठीक है। अरे तमारी बात हो गई हो तो मैं बताऊँ अब। हाँ, पटवारी साहब, बताओ, बताओ। तो भैया हुन, तमारो यो खेत बराबर 3 बीघा है, जरा सो भी कम ज्यादा नी है यो। अरे, म्हारा तो जमीन नपवाना में पैसा भी कई लग गया रे, नी यो खेत भी असे ही काटनो पड़ेगो फ्री में। अरे, जाए कहाँ? यो दांतलो पकड़, अने लग जा काटबा। अरे, मैं घर का उनके तो बुला लान दो। घर का उन तो काल आता रहेगा, तू तो आज से काटबा लग जा। ए, रोए मत। और सुन, अभी तो सारा गऊं काटना है और गऊं को बगदो घर में भरवानो है। चलो पटवारी साहब, चाय पियांगा। हेलो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर इस घंटी के आइकन पर क्लिक करें और ऑल सिलेक्ट करें हमारी वीडियोज़ सबसे पहले देखने के लिए, और साथ ही कमेंट करना ना भूलें।